Like a Hellcat. Tini yo West Kalajhari, Amarpur, under Gomati district hing yamo kau bai. Repatriation no panda wo khe ye bo bus rao tongphai ou. Abo dei khe ye tini chini Bru IDP rao, split rao, tini yo brao road block khemo, indefinite blockades for physical movements of Bru IDPs at several location in Tripura by leave out split family hing ye brao soi ye brao road block khelai ou. Brao road block khemo ni ortho khe bo sei, ada wo le split pho no mai ou khe, mai ya ma gbangma, bo road block khenai rao khe gbangma sing mai ya rao sei. Brao pho brekhe ma hing ye sorkari no zai khe namo panda wo brao road block khelai mi sei. Khe ada khe mma-mpha repatriation ni paiphi tong ye bsa rao mang ruh ya, split pho jang pho kaya khe ye ong tongmo panda wo khe brao road block khelai mi sei. Khe nrao joto pho no choung ye nai di, mma rao thanngphi tong ye bsa rao brekhe chorai maiphi ya. Khe mma rao thanng tong khe saoh pho mai mchu. Khe ada le chorai khe ye tini yo ka tongthou kroithou, mma-mpha bai kaohlai ye chorai ongpai tongnai pho no gbangma tong ou. Khe abo dei rao le split tini chorai ongnaima mchang ou. Khe new, abo no no new demand hing ye skang wo khe ou. Abo rao pho ada le mung kaphi ou, ada le mung kaya khe ye brao khe tini baoh panda wo khe ye. Tini yo bo joto suh block khe tongnai rao khe mung kaya rao. Tini chorai yo le mung kaya rao. Ongba ye brao road block khelai mi sei khe phai di taoh brao kma kma kau salai thanng ya nai nai lai phi ra na. Khe bo jak phai khe nai rao khe. Jak phai khe nai rao khe tma phi nai khe, boro le khe nai. Khe bo le cha thai nai de khe. Sport phi nai khe, abo le. Bubar khe khe tong khe. Omo no brouh no hoih ya chung pho. Chung pho brouh no hoih ya. Rinai, rinai, norok ni bagwi, joto ni bagwi bebosta khainai. No pho koi sorkar ni brouh le, no, no, sorkar ni. Khe sorkar pho ma sinai le koi. Ma sinai le, abo sorkar kama ni nai le koi. No pho sorkar ni brouh le. Sasaya, sara kopi. Boro wo chung ta wo kaso na chung kasomo. Boro mai nang ya khe sorkar ma sa phainai. Boro le. Boro le khe ting ya phi. Bini khe ma phaio no, la khe khe ya khe ma phaio no niyom se. No bo sadi. Achar ba. Lugo no la khe tongo ye. Hoya ya ni khe ba pali koi bo ba. Sorkar. Nung ta sadi bo sanai koi ni kam hoi. Nung khe ba kma. Sing to norok ni. No, no, kam no chung block khe an sa so khe. Nang kam no chung. Khatung yan sa, bo jama kam no khatung yan. Ano ba jai khe nao. Bandar ma pongha. Bandar ma pongha. Pongha, bandar ma pongha. Jai khenai, jai khenai, jai khenai, jai sao. Kau ki. Koyekjon thangkha ta. Ta khon se puspung ya borok. Uno pha bom sero tuno jai khenai. Abo bom rok sini ya. Imam phuo brao phai ye, brao nouh nai phai phuo chung nouh phnuh mai ya ong khe, brao bihih bsa nai phai phuo chung bihih bsa no phnuh mai ya ong khe, kokroi brao abo no reject pho khe di. Himba abo dei pho brao phai ya, brao ma bo verification khe phaimo pho kroi, nouh buh check ye khe phaimo pho chung nouh phnuh song mai ya ongmo pho kroi, chini bsa mtui no chung phnuh song mai ya ongmo pho kroi. Ong ye tong ye brao pangkha tola wo brao cha nung dei nung dei kono khe ma tei ye bo le reject se, bo le reject se hing ye tongmo bai khe reject khe ye manta tei wo tini yo chini mma mpha. 453 family no reject khe manta tei wo boro phai ye road blockage khe thai se. Khe reject khe di. Aini poribar bihih bsa mtoi kri khe reject khe di. Abo khe khe ya. Lagama ni fan tola wo tong ye, pangkha si ye, cha nudei nudei bo le reject se. Bo le reject se. Verification khe ya mani aini poribar tong de tong kri si ya mani brekhe reject khe ni. Ing khe sir, tao question ta khe ha. Be rangkho poicha tongnai le gari ka kai tui tui kri nang ye lo kari la ha. Khe chung dei ni ma rangkho poicha kroi kau ni lam ni brouh ya khe chung brekhe poribar kari la nai abo ro wo. Tao nung naisa nai di nung pho salbo SDM office wo tong sa bo. Salbo chini brouh khong a khe abo. Nang ni houhgra zaga no chari nung ri khe mai nai rao le lo ka wo. Chini chung bo ro phai tongnai rao le khe abo chari nung ri khe mai ya rao se. Khe chini kmang nai. Mizoram government bo no accept khe phi ye pori lo tongpai ye je kari phi ye okay phi tongmo wo Tripura government le tang ni bo no okay khe ma bsa problem ma phi khe sir bo no. Daily, daily le phai mi ya. Phai mi ya, abo le daily phai mi ya do. But norok ni je borok kwma borok thango. Borok jodi thangwi sengwi khe ani tangwi list o reject wngkha. Bo swngkha khe bono sai rw. Nini nai di, nini bung wom te, nini buma, buphani bung wom te. Head of the family omo. Split family o bo nini bumung kwrwi. Onno borok ni ration card nung tubui phaiwi. Use khai tongo. Abo tong ha. Abo ang kha bole aina lok oke bi tongma bwrwi kini yani. Ma bi tong. Ada no khe bro play game khe tong, bro play khe. Ma ni. Document mismatch ong khe sir, abo le, okay, abo le chung accept. Do, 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 amon ba de. Mismatch ong ya man document mismatch. DM meeting o bo. Ata no sama, mum le ya. Tei keha, tei keha. Kisa abo le alada se. Alada khe. Abo sta chabi tongmo no se. Abo le chung na sir. Chawi tongmani case no jodi khaijak ya, but amoni case no kuno process reason tongmani. Alada khe se. Jodi amoni case no alada jodi problem thangkhe, complete no khaijak. Englai, englai, englai. Joto ni jodi rejection jodi kuno kaisa valid reason thangkhe.